Tsühyungpü ju nangde shiksamsala, special guest followers, Abdul, Reverend, Youth Pastor, Diso Village Council Chairman, Head GB, Village Secretary, Second GB, harubotu. Chief Guest yande Mr. S. Tushipa VCM api balakchi ngini shipu musucho, chief guest musucho ni. Ani nalaki hachila musucho musucho. Chief Guest api de, api followers, Mister Gomre, Youth Pastor, Village Council Chairman, Head GB, VDB Secretary, Second GB, haruju Chief Guest yande, atong linyam de, yun nante kongke jim shi kongke shi chok de so. Yes, anyin kichu, hachi kichu kongke shi chok. Competition mutokore, isa Chief Guest, Sri Amos mutokore, absent report, rupees 50,000 jito. 5,000. Dodo ara la. Dodo ara la.